ກາງຄືນເພິ່ນກໍໄຫ້ບໍ່ນ້ອງແກັດ? ບໍ່ ລະຫຼິ້ນຜູ້ດຽວ. ບໍ່ ຕື່ນມາແລ້ວກໍຫຼິ້ນຜູ້ດຽວ? ໂດຍ. ງ່າຍດີເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໜ້າຕາລາວຍັງເທ່ເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຜົມກໍບໍ່ໄດ້ຕັດໃຫ້ຈັກເທື່ອວ່ານີ້ເນາະ? ບໍ່. ຕັ້ງແຕ່ຕອນນັ້ນພຸ້ນບໍ່? ໂດຍ. ຍັງບໍ່ຍາວປານໃດເນາະ? ໂດຍ. ກາບສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ໃນ ແລະ ກະຕ່າງປະເທດເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວລາວສະຕູດິໂອເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເຮົາກໍເຂົ້າມາຫາທາງນ້ອງອຸ້ມບຸນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍນ້ອງອຸ້ມບຸນໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ກະດົນເຕີບແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາຮອບນີ້ນ້ອງອຸ້ມບຸນ ປໍ ຊິເປັນບ່າວແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ເຮັດໜ້າເອເປ້ຢູ່ນີ້ເນາະ. ສະບາຍດີນ້ອງແກັດ. ປ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂໍໂທດເດີ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອໍ ພໍ່ເພິ່ນໄປໃສນີ້ນ້ອງ? ໄປດຳປາ. ໄປດຳປາ? ໂດຍ. ໂອ້ ໄປຫຼາຍຄົນບໍ່ນ້ອງ? ສາມຄົນ. ໄປສາມຄົນ. ໄປແຖວເຊນີ້ບໍ່ ຫຼືແນວໃດ? ແຖວເຊ ຢູ່ບ້ານແກ້ງຫົວປາ. ອໍ ບ້ານແກ້ງຫົວປາບໍ່? ໂດຍ. ອໍ ພີ່ນ້ອງຄົນນ້ອຍເນາະ. ມື້ອື່ນພຸ້ນເມືອ. ມາມື້ອື່ນພຸ້ນ? ໂດຍ. ອໍ ໄປ ຄືແບບເພິ່ນຫາກັບໄປຄັ້ງແລກບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດນີ້? ໄປຄັ້ງແລກ. ເຫັນເພິ່ນໄດ້ຫຼາຍບໍ່ນ້ອງ? ຄືວ່າໄປຫາຢູ່ບ້ານແກ້ງຫົວປາພຸ້ນ ເຫັນຄົນໃນບ້ານຫາໄດ້ບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ? ໂດຍ ເຂົາໄປຂາຍຢູ່ເຊໂປນນີ້ຫຼາຍ. ແມ່ນນະ? ໂດຍ. ອໍ ສະແດງວ່ານ້ຳມັນບົກລົງຫຼາຍເນາະ. ໂດຍ. ຫາປາໄດ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນຖືອີ່ຫຍັງໄປ ໄປດັກໄປຫຍັງ ແບບວ່າ ອັນ ມີແຫມີຫຍັງໄປບໍ່? ມີ. ນ້ອງເອັດຫວ່ານແຫເປັນຢູ່ບໍ່? ເປັນ. ອ້າວ ແມ່ນບໍ່? ເພິ່ນກໍເປັນຢູ່ເນາະ. ໂດຍ. ເອີ ພີ່ນ້ອງ ສະແດງວ່າລາວກໍເກັ່ງຢູ່ຊັ້ນເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດ ປູກມັນແລ້ວລະບໍ່? ຍັງຂຸດຂຸມ. ຍັງບໍ່ແລ້ວ. ໂດຍ. ຍັງຂຸດຂຸມຢູ່. ອໍ ແຂ້ງຂາເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປັກໃຫຍ່ເນາະ ບັດນີ້ເນາະ ໃຫຍ່ກວ່າຮອດແຂ້ງລູກຂ້ອຍອີກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກິນເຂົ້າເກັ່ງບໍ່? ໂດຍ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄືໃຜ ພີ່ນ້ອງ? ເບິ່ງໜ້າແມ່ກັບລູກຄືກັນຢູ່ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈະ ຈະ ເພິ່ນເຫັນຮຸ່ງຄັກແລ້ວບໍ່ ນ້ອງແກັດ? ເຫັນແລ້ວ. ເຫັນແລ້ວບໍ່? ໂດຍ. ຢອກໃນຫົວຄັກປານຫຍັງແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ຈະ ບາງຄຳກໍລາວຫົວ ບາງຄຳກໍບໍ່ໄດ້ຫົວ. ອໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໜ້າເອເປ້ຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອີ ໄດ້ຫຼາຍນີ້ໄປຂາຍແລ້ວນີ້ເນາະ. ອໍ ເອົາກິນ. ເອົາມາກິນບໍ່? ໂດຍ. ມາຕາກແຫ້ງໄວ້ເນາະ ຄັກເລີຍເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າປາອີ່ຫຍັງດອກເນາະ ພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າເພິ່ນໄດ້ ເປັນປາແບບໂຕໃຫຍ່ບໍ່ ຫຼືແນວໃດ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ຈະ ຈະ ໜ້າຕາຫຼໍ່ເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົານົມກ່ອງຫັ້ນບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນກິນ ຫຼືວ່ານົມເຈົ້າ ເພິ່ນຍັງກິນຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ? ຍັງກິນນົມຂ້ອຍ ຕອນນີ້ໃດ? ໂດຍ. ເອົ້າ ນົມກ່ອງເພິ່ນຢາແລ້ວບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຢາ ລາວກິນຢູ່ ແຕ່ວ່າເສີມເອົາບໍ່? ໂດຍ. ເວລາເພິ່ນບໍ່ໄດ້ ອັນ ຢູ່ນຳເຈົ້າ ໂດຍ ເພິ່ນກິນນົມໂຕນັ້ນ. ໂດຍ. ໃຫ້ຍ່າເອົາເນາະ. ຫຼາຍ ລາວກິນເຂົ້າຫຼາຍ. ກິນເຂົ້າ ໂດຍ. ກິນເຂົ້າຫຼາຍບໍ່? ໂດຍ. ອໍ ພີ່ນ້ອງແຂນເພິ່ນ ເນາະ ເນາະ. ກາງຄືນເພິ່ນກໍໄຫ້ບໍ່ນ້ອງແກັດ? ບໍ່ ລະຫຼິ້ນຜູ້ດຽວ. ບໍ່ ຕື່ນມາແລ້ວກໍຫຼິ້ນຜູ້ດຽວ? ໂດຍ. ງ່າຍດີເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໜ້າຕາລາວຍັງເທ່ເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຜົມກໍບໍ່ໄດ້ຕັດໃຫ້ຈັກເທື່ອວ່ານີ້ເນາະ. ບໍ່. ຕັ້ງແຕ່ຕອນນັ້ນພຸ້ນບໍ່? ໂດຍ. ຍັງບໍ່ຍາວປານໃດເນາະ. ໂດຍ. ຍັງສ່ຳເກົ່າຢູ່. ໂອ້ ຫາກຍາວກວ່າເກົ່າຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນນັ້ນເຮົາມາຕອນຮອບກ່ອນໆນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຍາວສ່ຳນີ້ ບັດນີ້ເພິ່ນຍາວແລ້ວຜົມເພິ່ນເນາະ. ເຈົ້າຄືບໍ່ຕັດໃຫ້ເພິ່ນອີກຫານ້ອງແກັດ? ຕັດບໍ່ເປັນ. ຮະ? ຕັດບໍ່ເປັນ. ເອົາໃສ່ແບັດເຕີລ່ຽນໂລດແຫຼະຕັດ ຕັດອັນເປີດແລ້ວກໍຕັດແຕ່ໃຫ້ເພິ່ນເລີຍ. ຖ້າເຈົ້າໃຊ້ມີດຕັດນະ ມັນຊິຕັດຍາກ ເດັກນ້ອຍເພິ່ນຕີງເດ້ເນາະ. ຈັກເດືອນແລ້ວນະນີ້ນະ? ຮະ? ໄດ້ຈັກເດືອນແລ້ວ? ຮອດແລ້ວບໍ່ 4 ເດືອນ. ຮອດແລ້ວເດ້ເນາະ. ໂດຍ. 4 ເດືອນ ຊິເຂົ້າ 5 ເດືອນແລ້ວມັ້ງ ອ້າຍວ່າ ເພາະວ່າຕັ້ງແຕ່ຊ່ວງເດືອນອີ່ຫຍັງ ເດືອນ 12 ບໍ? ເດືອນ 11. ເດືອນ 11 ບໍ ເຈົ້າຢູ່ກຳ? ໂດຍ. ເຈົ້າອອກຈາກກຳ 11 11 12 ເດືອນ 12 ເດືອນ 1 ເດືອນ 2 ເດືອນ 3 ເດືອນ 4 ບໍ່ແມ່ນ 5 ເດືອນແລ້ວບໍ່ຈັກ. ເຂົ້າເດືອນທີ 5 ແລ້ວຈັກ ອັນນີ້ນະ ນ້ອງອຸ້ມບຸນນີ້ເນາະ ບັກຫາມ. ຈັກໜ້ອຍກໍເລີ່ມແລ້ວນີ້ ເລີ່ມຄານເລີ່ມຫຍັງແລ້ວ. ເພິ່ນຂວ້ຳແລ້ວບໍ່ຊະນ້ອງ? ຂວ້ຳແລ້ວ. ຂວ້ຳແລ້ວ. ໂດຍ. ຂວ້ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັກໜ້ອຍກໍຍາມໄຮ່ຍາມນານີ້ກໍ ຫ້ວຍ ຫັດແລ່ນຫັດຫຍັງແລ້ວນີ້. ຈັກໜ້ອຍກໍແລ່ນນຳຕາມຫຼັງແຫຼະເນາະ. ໂອ້ ແຂ້ງຂານີ້ສຸດຍອດເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ແບບວ່າໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອ້ວນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕັ້ງແຕ່ ອໍ ຕອນທີ່ນ້ອງເພິ່ນບໍ່ສະບາຍຕອນນັ້ນ ພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກໍຈົນຮອດປັດຈຸບັນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍໄດ້ເປັນຫຍັງແລ້ວຫວາ? ໂດຍ. ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໄຂ້ໄດ້ຫຍັງແລ້ວຫວາ? ຢູ່ດີມີແຮງຄືເກົ່າແລ້ວຫວາ? ໂດຍ. ກິນເຂົ້າເກັ່ງນ້ອງແກັດວ່າເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້າຫຍັງເອົາໃຫ້ເພິ່ນກິນຫັ້ນເນາະ? ເຂົ້າຫວຽດ. ເຂົ້າຫວຽດຫັ້ນບໍ? ໂດຍ. ກິນກ່ອງໜຶ່ງເບິດບໍ່ ອັນ ສອງສາມມື້? ສອງມື້ໝົດແລ້ວ. ສອງມື້ເບິດກ່ອງໜຶ່ງ. ໂດຍ. ກ່ອງກໍບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ປານໃດລະຫວາ? ໂດຍ. ຄິດວ່າເຈົ້າຫຍ້ຳເຂົ້າໃຫ້ເພິ່ນກິນ? ບໍ່. ໂອ້ ຫຍ້ຳເຂົ້າໃຫ້ເພິ່ນກິນບໍ່ໄດ້ຄັກໃດ໋ນ້ອງແກັດເອີຍ. ດີແລ້ວເພິ່ນກິນເຂົ້າອັນ ແບບວ່າເພິ່ນເຮັດສຳເລັດຮູບມາໃຫ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົ້າຫວຽດວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ກ່ອງໜຶ່ງເທົ່າໃດຮະນ້ອງແກັດ? 10 ພັນ. ກ່ອງລະ 10 ບໍ? ໂດຍ. ໂອ້ ໃຫຍ່ແລ້ວໃດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. FC ຫຼາຍໆຄົນເພິ່ນກໍຢາກໃຫ້ອັບເດດນ້ອງອຸ້ມບຸນໃຫ້ເບິ່ງແດ່ວ່າຊັ້ນເນາະ ວ່າເພິ່ນໂຕສ່ຳໃດແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິ່ງເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະໂຕນ້ອງອຸ້ມບຸນເດ້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ຊູມເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ບໍ່ໄກເລີຍນີ້. ນີ້ ເອົາເບິ່ງໃກ້ໆ ບາດນີ້ ນີ້ ເບິ່ງໃກ້ໆ ໂອ້ ໂຕຂະລຸນຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນຕາແພງເນາະ. ຄົນເຕ້ຍ. ຄົນເຕ້ຍບໍ? ຈັກແລ້ວແຕ່ແນວເຈົ້າກໍໜ້າຊິເຕ້ຍແຫຼະ ອ້າຍວ່າເນາະ. ຄັນວ່າເພິ່ນໄດ້ແນວພໍ່ເພິ່ນກໍຊິສູງຢູ່ ເພາະວ່ານ້ອງເອັດເພິ່ນສູງສ່ຳຂ້ອຍ. ໂອ້ຍ ເພິ່ນຍັງບໍ່ອັນນັ້ນ ເດັກນ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ຍືດຮ່າງ ເຈົ້າກໍວ່າເຕ້ຍແຫຼະ. ຍັງບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫາກະແຄ່ 4-5 ເດືອນເດີ ແລ້ວຖ້າເບິ່ງ 10 ປາຍປີຂຶ້ນໄປພຸ້ນແລ້ວ ຊິຮູ້ວ່າສູງຫຼືບໍ່ສູງ. ຖ້າໄດ້ແນວນ້ອງແກັດນີ້ກໍຖືວ່າເຕ້ຍແຫຼະເນາະ 150 ປາຍບໍ່ ນ້ອງແກັດນີ້ ຄິດວ່າເນາະ. ເນາະ ຄູ່ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປສົ່ງແຮງເພິ່ນແລ້ວລະຫວາ? ບໍ່. ເຈົ້າໃດ໋ ແບບວ່າມີແຕ່ເຮັດແຕ່ຂອງຕົວເອງບັດນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ນ້າບ່າວຂອງນ້ອງວິໄປສົ່ງແຮງ. ໄປສົ່ງຂອງໃຜ? ຂອງເຮົານີ້. ໄປສົ່ງຂອງຊຸມເຈົ້າ? ໂດຍ. ອໍ ລາວໄປສົ່ງຈັກມື້ແຫຼະ? ຫາກັບມື້ນີ້. ໄປມື້ນີ້. ໂດຍ. ລາວໄປມື້ນີ້ເນາະ. ສົມມຸດວ່າແລ້ວຂອງຊຸມເຈົ້າ ລາວ ອັນ ກະເຮັດຂອງລາວແລ້ວບັດນີ້ແມ. ໂດຍ. ລາວປູກບໍ່ຂອງລາວ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ? ລາວ ອັນ ຍັງປູກ. ຍັງປູກ. ໂດຍ. ຂອງຊຸມເຈົ້າຈັກມື້ຊິແລ້ວຫາ ນ້ອງແກັດ? ບໍ່ຮູ້. ຍັງບໍ່ຮູ້ບໍ? ໂດຍ. ສະແດງວ່າຫຼາຍຢູ່ຊະເນາະ. ໂດຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ປີຊິມານີ້ຄືຊິໄດ້ລາຄາດີຢູ່ດອກມັນ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າປີນີ້ລາຄາມັນຂ້ອນຂ້າງຊິແບບດຣອບລົງຫຼາຍເນາະ ແບບວ່າຖືກແຮງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປະມານໂລໜຶ່ງ 1100 1200 ພີ່ນ້ອງ ມັນອັນນ່າ ມັນດິບຫັ້ນເນາະ ແກັດເນາະ. ໂດຍ. ຄ່ອນຂ້າງຊິແບບຫຼຸບຫຼາຍເພິ່ນວ່າ ນ້ອງແກັດປີນີ້ຫຼຸບຢູ່ປະມານ 10 ປາຍລ້ານບໍ່? ໄດ້ບໍ່? 10 ປາຍລ້ານບໍ່ຫຼຸບປີນີ້? ໂດຍ. ເມືອຫາແມ່ຢູ່ບໍ່ນ້ອງແກັດ? ບໍ່ໄດ້ໄປເລີຍ. ຕັ້ງແຕ່ລາວມາສົ່ງເຈົ້າ ລາວບໍ່ໄດ້ເມືອເລີຍບໍ່? ໂດຍ. ເຈົ້າມາຢູ່ພີ້ໄດ້ຈັກເດືອນແລ້ວບຸ? ຫຼາຍແລ້ວເນາະ. ໂດຍ. ປະມານ 3 ເດືອນໄດ້ແລ້ວບໍ່ຈັກ? ສາມຫາອັນສີ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍບໍ່ໄດ້ກັບເມືອບ້ານເລີຍເນາະ. ເພິ່ນບໍ່ມີວຽກ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ເມືອດອກ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຢູ່ນີ້ແຫຼະເນາະ ຢູ່ບ້ານຢູ່ຊ່ອງນີ້ແຫຼະເນາະ. ກິນເຂົ້າແລງກັບຫຍັງນ້ອງອຸ້ມບຸນ? ຫື? ບໍ່ໄດ້ທັນກິນເຂົ້າຊ້ຳ. ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່? ໂດຍ. ມີຫຍັງກິນແທ້ນ້ອງແກັດ? ບໍ່ມີຫຍັງກິນ. ແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ໄປຫາ. ໜໍ່ໄມ້ອອກຢູ່ບໍ່ຊ່ວງນີ້? ອອກຢູ່. ອອກຢູ່ເນາະ. ໂດຍ. ພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ຕິ ເພາະວ່າຝົນຕົກໃສ່ໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄົນນ້ອຍເນາະ. ມາອີກລອບໜ້ານີ້ຄືແບບຍ່າງບໍ່ຈັກບາດນີ້ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍໂຕໃຫຍ່ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລ້ຽງງ່າຍໃຫຍ່ສູງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດເຮືອນເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຮົ່ວບໍ່ນ້ອງແກັດ ຝົນຕົກ? ຍັງບໍ່ໄດ້ຝົນຕົກຊ້ຳ ບໍ່ຮູ້. ເອົາ ຝົນຕົກລອບນັ້ນເດ້ ຫາກບໍ່ແຮງເນາະ ຫາກບໍ່ຮູ້ດອກເນາະວ່າມັນເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ໂດຍ. ຕ້ອງລໍຍາມຝົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພາະວ່າຕົກສ່ຳໃດສ່ຳໜຶ່ງບໍ່ຮູ້ດອກ ຕ້ອງໃຫ້ມັນຕົກແຮງໆ ແບບຕົກ 20 30 ນາທີແບບນີ້ນະ ຊິຮູ້. ແຕ່ວ່າມັນເບິ່ງແນວໂນ້ມນີ້ຄືບໍ່ຊົງຊິຮົ່ວປານໃດຕິເນາະ. ເພາະວ່າເຮືອນເພິ່ນຫຼັງບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮືອນນ້ອງໄຊນະຮົ່ວນັ້ນ ແຕ່ວ່າເຮືອນນ້ອງແກັດນີ້ບໍ່ຮູ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄົນນ້ອຍ ໂອ້ ຜິວເພິ່ນກໍເນາະ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ດຳ ພີ່ນ້ອງ ຂາວຢູ່ເນາະ. ຈັ່ງໃດບັດໃຫຍ່ເນາະ ອາດຊິຜິວສອງສີແນ່ນີ້ນະ ແຕ່ວ່າໃຫ້ດຳກໍບໍ່ດຳຫັ້ນນະ ບໍ່ໄດ້ດຳເກີນໄປເນາະ ທຳມະດາຢູ່. ຄືນ້ອງແກັດນີ້ເພິ່ນຕາກແດດນີ້ເນາະ ຜິວເພິ່ນ. ສະບາຍດີຈ້າ ເອີຍ ສະຫວັດດີຄັບ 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 ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເນາະ ໜ້າຕາເພິ່ນເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ? ນ້ອງອຸ້ມບຸນເນາະ ບັດໃຫຍ່ມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໜ້າຕາເພິ່ນຄືພໍ່ຫຼືຄືແມ່ພີ່ນ້ອງ? ຄອມເມັນມາເບິ່ງດູພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າມັນເລີ່ມປ່ຽນແລ້ວເດ້ ໜ້າເພິ່ນກໍໄດ້ເນາະ ບໍ່ຄືເກົ່າແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຈົ້າວ່າຄືໃຜເອົາ ນ້ອງແກັດ? ບໍ່ຮູ້. ລູກເຈົ້ານີ້ ຮະ? ຄືນ້ອງຊາຍຢູ່ບ້ານ. ຄືນ້ອງຊາຍເຈົ້າ? ໂດຍ. ເອົ້າ ຄືວ່າຄືນ້ອງຊາຍ? ບໍ່ ເຄີຍເຫັນໜ້າ. ຄືນ້ອງຊາຍຄົນໃດ? ຜູ້ທີເທົ່າໃດ? ຮ້ອຍ. ຜູ້ຫຼ້າຫັ້ນບໍ່? ໂດຍ. ບໍ່ຄືເຈົ້າບໍ່? ເອົ້າ ຂ້ອຍວ່າຄືເຈົ້າເດ້ ຂ້ອຍວ່າ ຮະ ຮະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລູກຊາຍລາວຫັ້ນນະ ຂ້ອຍວ່າຄືລາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນ້ອງອຸ້ມບຸນນະ. ປູ່ຍ່າໄປໃສຊະນ້ອງ? ເພິ່ນຢູ່ເຮືອນພຸ້ນລະຕິ? ໂດຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ດຽວເອົາໝີ່ໃຫ້ກ່ອນ ອ້າຍເອົາໝີ່ໃຫ້ເຈົ້າກ່ອນເດີ. ໂດຍ. ໃຫ້ນ້ອງແກັດເພິ່ນເອົາມາລວກກິນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ດຽວລໍແປັບໜຶ່ງ. ໂດຍ. ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກ່ອນຊິກັບ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເອົາມາມ່າໃຫ້ນ້ອງແກັດເພິ່ນກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງກິນບໍ່ມື້ນີ້ນະ? ໂດຍ. ກິນລວກມາມ່າອີກຄືເກົ່າຕິ? ແຊບຢູ່ໃດ໋ ລວກມາມ່າກໍໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ມື້ນີ້ແວະວຽນມາຢ້ຽມນ້ອງອຸ້ມບຸນເພິ່ນນີ້ເດີນ້ອງເດີ. ໂດຍ. ຂອບໃຈເດີ ໂດຍ ເນາະ ໃຫ້ນ້ອງແກັດເພິ່ນລວກກິນ ເພາະວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຫາຫຍັງ ເພິ່ນວ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມື້ນີ້ໜໍ່ໄມ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄປ ເພິ່ນວ່າເນາະ ມາກໍບໍ່ໄດ້ພໍ້ນ້ອງຊາຍຊ້ຳເນາະ ນ້ອງຊາຍເອັດເພິ່ນໄປອັນອີຫຍັງ ໄປຫາປາ ໂດຍ ໄປຫາປາມື້ອື່ນເຊົ້າພຸ້ນກັບມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ຫຼາຍສ່ຳໃດ ຊາແຕ່ເກົ່າ ອັນຄົນໃນບ້ານໄປເພິ່ນໄດ້ຫຼາຍບໍ່ ນ້ອງແກັດ? ເພິ່ນວ່າ ໄດ້ຫຼາຍ. ເພິ່ນຈົນເອົາໄປຂາຍຢູ່ເຊໂປນບໍ່? ໂດຍ. ເອົາ ຟັງເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ນ້ອງເອັດໄປຊິໄດ້ຫຼາຍສ່ຳໃດ ມື້ອື່ນຈະວ່າຊິແວະເພິ່ນບໍ່ຈັກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຈະກັບມາຈັກໂມງເນາະ ມື້ອື່ນເນາະ ຕອນເຊົ້າບໍ່ ຫຼືແນວໃດເນາະ? ຕອນເຊົ້າ. ອາດຊິເຊົ້າໆເນາະ ໂດຍ ກະແນມປາມັນສົດໆນະ ປີ້ງຄັກຢູ່ດອກ ອ້າຍວ່າ ປີ້ງກິນເນາະ ພີ່ນ້ອງ ລາວກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ຊື່ໆໃດ໋ ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງເອັດເນາະ ແບບວ່າ ດຽວກໍໄປຫານັ້ນຫານີ້ ແບບວ່າເພິ່ນເປັນຄົນຂະຫຍັນນັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ແບບວ່າເພິ່ນກໍຄືວ່າແຫຼະເນາະ ເພິ່ນກໍຍັງເປັນໄວລຸ້ນຢູ່ໃດ໋ ອາຍຸປະມານ 18 19 ປີ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເມຍກໍປະມານ 17 18 ເນາະ 18 ບໍ່ປີນີ້ນະ? ໂດຍ. ເຈົ້າໃດ໋? ໂດຍ. 18 ປີເຕັມບໍ່? ໂດຍ. ຜົວ 19 ບໍ່? ຫຼື 20? ໂອ້ ຜົວເຈົ້າໃດ໋? ໂດຍ ມີລູກຍັງ ແຕ່ອາຍຸຍັງແບບຍັງໜຸ່ມນີ້ ຄືແບບບັດໃຫຍ່ມາກະພໍ່ແມ່ຍັງໜຸ່ມຢູ່ໃດ໋ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງເພິ່ນກໍຍັງອາຍຸຍັງບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເດ້ເນາະ ສົມມຸດວ່ານ້ອງເພິ່ນ ນ້ອງອຸ້ມບຸນປະມານ 14 15 ປີ ພໍ່ແມ່ຍັງປະມານ ເທົ່າໃດ 30 ປາຍ ແບບນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາ ເນາະ ເອົາ ກໍດີແຫຼະ ຂະຫຍັນໝັ່ນພຽນເດີນ້ອງເດີ ເນາະ ດຽວອັນຊິແວະວຽນມາຫານ້ອງເອັດມື້ອື່ນ ພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າຊິເພິ່ນຊິໄດ້ຫຼາຍສ່ຳໃດປາເພິ່ນເນາະ ມື້ນີ້ກໍມາອັບເດດບັກຫຼ້ານ້ອຍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນຳກັນເນາະ ນ້ອງອຸ້ມບຸນ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາ ໄປແລ້ວເດີແກັດເດີ ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ເອົາ ສະບາຍດີເດີແກັດເດີ ໂດຍ ສະຫວັດດີຄັບ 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 ໄປຊະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ໃນ ແລະ ກໍຕ່າງປະເທດ ຂອບຄຸນ FC ທຸກໆຄົນເລີຍເນາະ ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ອັບເດດນ້ອງອຸ້ມບຸນໃຫ້ເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ໂດຍ.